Tell him in Manx. Oh. Va, va'n ennym echey Juan Steaoin. Juan Steaoin, yeah. Steaoin. As yn traa v'eh goll dys yn chooyrt, v'eh geam ayns yn chooyrt, vel fer erbee goll 'sy leigh ayns Ballala? As vel fer erbee goll 'sy leigh ayns Skylley Chreest? Skylley Chreest ny h-Ayrey, v'eh gra. She, Skylley Chreest. As vel fer erbee goll 'sy leigh ayns Skylley Andreas? Vel fer erbee goll 'sy leigh ayns Skylley Breeshey? Vel fer erbee ayns Skylley Maayl? As shen ooilley yn boaylyn v'eh gra. Shen yn obbyr echey. Shen yn obbyr echey. Yn toshiagh-jioarey. As cha nel eh jannoo shen nish edyr? Cha nel eh. Cha nel eh jannoo lesh nish edyr. Yn traa v'eh, v'eh red, son va faasaag mooar er. Va. Sheese dys shoh. Faasaag. Ta mee er clashtyn jeh. Faasaag. Goll trooid, ta mee er clashtyn jeh goll trooid Ballala, as va cabbyl voght echey. As va sleih gra kys nagh row yn cabbyl ny share. O, son cabbyl aym ro share t'ee. O, t'eh gra. Son t'ee ec y thieyn dy sleih roish t'ad laccal ee. Ah, ta mee toiggal. Shen yn dooinney va loayrt mygeayrt. O, shen eh. Dooinney lesh faasaag bane mooar er. Bane, faasaag bane. Juan Steaoin. Steaoin. Juan Steaoin. Steaoin, aye. Shen yn fer v'ayn? Steaoin Quayle. Stephen. Steaoin. Stephen, Steaoin. Aye. Shen yn ennym echey. Shen yn ennym echey. She. Row oo rieau toiggal yn traa va, cre v'ad gyllagh, yn Cleragh? Cre shen? Yn Cleragh. O. Ta mee smooinaghtyn dy vel. Shen yn dooinney v'ec yn thieyn dy ooilley yn sleih roish v'ad laccal eh. Ta mee toiggal nish. Agh bee edyr. Row uss rieau ayns y chooyrt, cur feanish? O, row mee rieau ayns yn chooyrt edyr. Row mee snionney. Row, va mee smooinaghtyn dy beagh mee, va mee goaill aggle jeh'n traa ren yn aspick çheet orrym ayns yn ghlion, va mee smooinaghtyn dy row mee goll, goll, goll dys yn chooyrt. Cre shen? As ren mee rieau goll edyr. O, va mee reih agglagh yn laa shen. As row oo faagail eh? Ren eh cummal mish son goll ayns yn ghlion son shen edyr. Ren mee goll ayns yn ghlion geid yn breck reesht. O, dy jarroo? Yes. As ren eh rieau fakin mee reesht. Yeah. T'ou goll er yn oie, likely? Va mee goll bunnys ec yn oie, yn traa va mee goll. Aye. As yn traa ren eh çheet orrym yn laa shen, va mee ny lhie er my bolg er y thalloo, as my laue neose ayn, as mie aym, as my laue neose ayn,